Odong-odong i, odong-odong merkemenjen i awalna, ya, sedih mo iakap ia i rambah-rambah i pelin sadasa. Esa mula kadena, mula idokken idah mernangen da nina mo. Esa idokken ndai odong-odong merkemenjen. Ia karna enggo teddohna ia, sedihna ia merkemenjen en mpeda i rambah-rambah. Jadi ibingken mo odong-odong ndai, odong-odong merkemenjen ndai. Nah, kondisina bagendari, mula ibandingken mi perkembangenna, en mo simpiah niakap. Apalagi mo bage i Dairi en, enggo mo mela nola merembahken i. Oh, engkale tebu-tebu mbereng banami siap kabang-kabang mi urang julu. Weh, jadi mula aku oda ndorok. Weh. Mula aku oda ndorok tading en. Bakune asa maju tong budaya odong-odong Pakpak i tong. Weh. Mike pe aku idokken kalak, oda pella masalah bangku. Mpet kuekuti. Weh. Asa nai ngo teridah odong-odong i. Harapenku mendahi generasi muda ndai, en odong-odong en tetap unang tading. Mula istilah bangku, asa ulang tading enda, ulang mela merinangken kocing. Ulang bai enggo kita pande, oda sienget nenge odong-odongta. Weh, enggo soh kita i Jakarta, oda sienget nenge odong-odongta. Odong, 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 ko odong ale, ale mo tuhu danang le daging, unang ko mela nina. Mernengetken, mm, engka suku-sukumu i, imo suku pakpak. dangon ombalang i, englet daging.